Tlen kijtosneki tonalamatl, Temachtiani? Tonalamatl, tonali, día. Kema. Tonalamatl, papel de calendario, el papel de los días. Kema. Uan tonalamatl, porque viene de amatl. Kema, Temachtiani. Temachtiani, ipan tonalamatl, xiujpouali kijtosneki el conteo de los años, kema? Uan ipan xiujpouali otikpiaya 13 tlapouali. 13 tlapouali. 13 tlapouali. Tlapouali, del 1 al 13. 13 tlapouali. Tleka 13 tlapouali, Temachtiani? Tleka 13, amo nikilnamiki, nikmati, amo nikilnamiki de kanin moana. Ajá. Amo, ¿de dónde se toma? Amo, kema, amo, Temachtiani, amo nikilnamiki, kema, pero sí sé. Ok, kema. Kema nikmati. Temachtiani, uan xiujpouali kipia noso okipiaya naui tlakuilolismej, ¿no? Akatl, tekpatl, tochtli uan kali. Kali, ajá. Kema. Tleika, Temachtiani? Tleka. Inon tlakuilolismej. Senka tikpiaj, senka inon tokaitl, nonke tokaitl, senka motekuepa ipa miak tlamantli. Kema, Temachtiani. Tleka senka kiteneua naui olin. Naui, kema. Naui olin, senka, ajá. Kema, Temachtiani. Senka moteneua non yeyi tlajtoli, senka ipa tlen saso tlajkuiloli moteneua non naui tlajtoli. Kema, Temachtiani. Por ejemplo, Temachtiani, tleka para nosotros, Temachtiani, miak ipati tekpatl, ajá, tekpatl, tleka, Temachtiani? Nikmati tekpatl kijtosneki, like, un cuchillo de sacrificio. Kema, tekpatl, tekpatl. Tleka, Temachtiani? Ajá. Intla amo tikneltoka, amo tikneltoka ijpa sacrificios. Tekpatl, kema, kijtosneki, kipia itlajtol in Biblia, kipia itlajtol in Biblia. Kijtosneki, ijkuak toTekotiotsin mitstlakamelaua, si toTekotiotsin mitstlakamelaua ika tlajtoli, itlajtol kitlapana, itlajtol toTekotiotsin kipia, isemajia se tekpatl. Kema. Isemajia se tekpatl. Ajá. Kema, Temachtiani. Ijkuak mitstlakanonotsa, mitsteki moyolo, kiteki moyolo. Kema. Ajá. Recordar, ¿no? Sí. Kema, Temachtiani. Temachtiani? Ika non isemajia, ajá, tekpatl, tekpatl isemajia, o kijtosneki itlajtol toTekotiotsin. Kema. Ika non tekpatl kipia miak, miak chikaualistli. Kema. Temachtiani, tleika tochtli tlakuilolistli miak, miak patiyo? Tochtli, miak, tochtli kipia mestli. Mestli kipia se tochtli. Kema. Tochtli kijtosneki toojui, toojui, nuestro camino. Kema. Tleka mestli techyekana, kema, ika nitlamamanalis. Kema, Temachtiani. Ok. Mestli techyekana. Axkan tikpiaj tochtli uan tekpatl. Tlen pano ika kali? Kali. Kali. Itlakuilolistli kali moita keme pirámide, keme teopan. Keme teopan, teopan. Teokali, tleika teokali. Miak ipati, Temachtiani. Tleka kali, ipan kali momamana, momamana se, momamana kali, momamana chantli. Mochantli, chantli kijtosneki kampa peua, kampa momamana nemilistli. Kema, Temachtiani. Kema. Kampa momamana, donde se organiza la familia. Kema, Temachtiani. Ompa peua nemilistli. Ompa ka ipan chantli katki nochi nel melaualistli. Kema, Temachtiani. Uan tlami tlakuilolistli es akatl. Akatl. Tleka akatl? Tlen kijtosneki akatl, Temachtiani? Akatl. Ipan kaxtilan tlajtoli. Amo caña. Amo caña. Junco. Amo. Junco. Tlen kijtosneki? Tla akatl kijtosneki se tlanauatili. Se tlanauatili, una ley, se tlanauatili. Y akatl kipia keme tlatokayotl, kipia tlatokayotl. Kema. Tiene gobierno. Kema. Tlatokayotl kijtosneki tetlanauatiani, mandón, orden. Kema. Tetlanauatiani, noso mandato. Kema, Temachtiani. Akatl kijtosneki mandato. Mandato. Sí. Itech gobierno, itech. El gobierno, pues es que nochtin tlatokakej kipia se akatl. Kema, Temachtiani. Tleika 13, 13 multiplicado por 4, por 20, obtenemos 260 ipan tonalamatl. Ajá, tleka 13. 200, kema. Tonalamatl. Ajá. Tonalamatl. Tleka tonalamatl kipia 260 tonalmej, Temachtiani. 260. Kema. Kipia 13, 20. Kipia, ajá. Tleka se mestli kipia 20 tonali. Kema. 13 mestli, 260. Kema. Y año, y xiuitl mestli, xiuitl mestli, año lunar. Año lunar. 260 tonali, y se maya año lunar. Miak ipati, Temachtiani. Ma timononotsakan itech okse tlakuilolismej ipan tonalamatl. Claro. Por ejemplo, Kuetzpalin. Tleka Kuetzpalin miak patiyo iuikpa tokoltzin? Tokoltzin. Nuestros antepasados, tleika, pues, Temachtiani. Pero no, amo nikmati, ahorita notech moneki nikijkuilos Kuetzpalin tlen kijtosneki. Tleika, Temachtiani, Kuetzpalin miak ipati? Kuetzpali, kijto de kue, viene de kueitl, falda. Pero Kuetzpali es oli, movimiento. Kikui, kikui, que toma energía. Que captura. Kema. Kikitskia, kema, Temachtiani. Kikitskia olinilistli, kema, captura la energía. Porque ika non moolinia, por eso se mueve. Kuetzpalin, Temachtiani, senka ijkak ipan tonali. Kema. Tlasojkamati, Temachtiani. Amitlaj.